Facebook panin ah sum kingah dan a, kei dan ah a tel nai lote a ding maw? Tua hilhcianna lahna khat hong nei nuam ing. Dam maw, na vekun tuni Deihtuang channel pan khat vei muak kik ing ei. Subscribe tawh, like tawh, comment tawh, tuamtuam piaksakte tungah lungdam mahmah ing ei. Tuna kong lah ding pen i Facebook panin ah sum a kingah dan maw? Kei zong ngah e. Pek giat tak, pek giat val deuh tak hong lut ta e maw? Ina hong lut loh sang hoih zaw e maw? Tua hih dan. Ina hih pen mi kim in zong a theih khit, mi a tamzaw in a theih khit ci ni maw? Ina kithei lua kisa, ei mite bang na advance kei maw? In pastor te khawng bangin na zak, na khih mahmah khin ci ni. A zaw deuh ei Zomite pastor, Reverend te pawl maw? Reverend a ngah khinsa te pawl zong sumzonna a neih khat hi ina. In kei dan ah a thei lote a dingin ah lahna hong nei nuam ing. A masa ina i Facebook panin ah sum a ngahna, a ngah ding a koici bawl ding hiam cih leh Facebook pen hong phot ni aw. Facebook hong leng hih dan ah hong suak pah maw? Hih dan ah hong suak. Like piaksak ni, sanggam pa. Like tawh, comment tawh. A zaw deuh pen, tua kong lah ding pen a kingah baih pen ahi, lim tawh maw? Mahni tenna tawh sum kingah thei cih. Tua hong lak nuam ing. Tua khit ciangin ah, hih pai khit ciangin ah, ya hih tengah pai ding. Hih professional dashboard ci maw? Tua om phot kul maw? Gentehna hih om kei le pen koi ah pai ding hiam cih leh, hih tengah pai ding, ya a set thumna, hih a set thum mek ding. Hih sua mek lecin a nuai ah pai suksuk lecin, hih tengah turn off professional mode ci ei ve. Hih pen a mi ei na kong hih thei tam maw? Laikhia thei lo dan e. He, hih tengah turn off professional mode ci, hih tun hih bang turn off nuam leng hih mek kul e maw? In bangmah a suak nai lote hih turn on ding. Turn on lecin hih dan ah turn off hong suak kik ding ina. Tua tengah chat thum maw, chat li maw pai ding om e. Tua hih phot ding. Tua hih phot ding. Tua na hih khit cianga, hih na hih khit cianga, pai lecin, yap, kileh kik ni, kileh kik lecin hih dan ah hong suak ding maw? Hih dan ah hong suak ding, dashboard a cih pen. Sum a ngah theih nading koici et ding hiam cih. Et dan maw? Hih tuang, hih hong suak ciang hih mek ding. Hih dan ah hong om pah ding ei ve. Hih dan ah hong om ding ina. Tua khit ciangin ah, hih na khat kiate maw? Hih dan ah hong lut hi ta. Tua ciang hih dan ah hong suak. Tua khit ciang hih ah pai suk leng monetization cih khat om mai ah, monetization cih khat hong om ina. Tun hih monetization ah en leng, hih bonus, hih ve. Tua pen, kei ngah pen bonus. Man tawh bek hi in maw, bonus. Tua ciang, hih pen bonus pen a kingah leh, hih a nuai dan ah en leu cin, ads on reels ci ina. Tua tengah hih tengah tawh kikal ei ve maw, tawh dan om. Tua om le ngah nai lo. Hih bonus ah kingah khin ei ciang ken hih set up khin e. Set up khin kai cianga. Set up khin kai cianga kina khat lo maw? Tawh, a tawh bei ta, suak ve. Tua khit ciang hih star zong tua dan mah. Star zong ken fill up e maw, i bank te na khatte vek a. Ong pe nuam om khak zenzen le. Cinopna ki fill up thei ta e maw? Ki thei ta. Tua khit ciangin ah, a nuai pai suk leng. Tun hih bang pen, et, hih reel ka ten hang ken sum ngah nai lo e. Ciang hih, in-stream ads a cih zong sum ngah nai lo a hangin ya en leu tawh kikal e. Tun hihte koici ngah ding hiam cih leh, hih reel zong tampipi ten ding cih dan. Hih stream zong tampipi hih ding. Tua khit ciang amau hun khat ciangah, hih na tawh kizui a tam, ong piak ciangah, hih a tawh pen ong bei ding e maw. Tawh kikal pen bei dingin, tua teng pana en set up thei pan. Cih dan hi. Tun kia kei ngahna lian pen, a baih pen, ci mai ni maw, a baih pen hi na. A kingah baih pen hi bonus hi pan hi. Tua ciang tua ciang thei ta. Tua khit ciang kileh kik ding ina. Tua pen a ni, hi dashboard tua pai ziau na maw. Khat vei gen kik ning. Hi professional dashboard om nai kei leh, a no na siau nai kei ua leh cipak mai ni. Na siau dan ding pen hi mia thum mek kik ding. Mia thum mek dingin a nuai a pai suk leu cun hi tengah turn off professional mode ci ve. Hi tengah no a pen turn on kici ding e. Om nai lo te maw. Tua pen turn on, turn on phot ding. Tua ciangah hi dana turn off ong om phot ding. Tua ciangah kilaih ding e. Kilaih ding ina hi dana ong om pan ding. Tua khat. Tua khit ciangah hi mek ding ina, pua hi monetization ah pai ding. Hi monetization ah na pai khit ciang ina, ya bonus ah. Tawh kikal maw kikal lo tua en phot ding. Tua a kikal kei leh nang pilap thei ta. Na ban na khong teng maw. Tua hi. Ina, kileh leuleu. Tun a paina dang khat pen hi tengah pai. I paycheck pen koici dana a sum ong lut pen dina zong en thei e maw monetization ah. Tun hi tengah pai leuleu ding ina. Hi a nuai a pai ding, hi dana ong suak ei ve. Tua khit ciang ina, bonus ya. Bonus hi mek la zong hi tengah bonus a zong hi tengah ong suak e maw. Tun kia zong hi zah om ta e maw. Hi te, hi te bel ngah khin e. Hi te bel ngah khin. Cih dan. Tua khit ciang i paycheck pen koici et ding hiam cih leh. Ya setting a pai leuleu. Tua khit ciang a, hi setting mah khat vei mek lai. Tua khit ciang ina setting mah mek lai. A nuai kai pai toto, pai toto. Pai toto le cin. Mi ta ciah. Payout ci ve, amau i ong piak teng maw. Amau ong piak teng zia om ding hi sungah. Ong piak sa teng tun en ni aw kia. Hi sungah en leu cin zia overview ah. Hi zana om ei ve. Hi dana om ina. Tun transaction a pen. Transaction a hi a pai leng pen. Tua ka ngah zah e maw. Ka ngah zah gawm e zia. Hi tengah. Hi te paid, paid, paid ci. Hi te ong piak khit sa. Hi te gel gawm leng. Hi te gel gawm leng pek 8 le 72 bek ngah. Tua zia khat vei beng lut masa. Hi pen kha khat. Kha khat a pek 4 le 87. Ciang hi kha khat hi September kha pek 3 le 80 le, pek 3 le 85. Hi October kha pek 4 le 87. October, November kha pek 4 le 56. Tua a ngah kai ve. Tun hi, hi pen November 30 ci leng. December 20 kimah, 21 maw, 22 maw. 20 pan, 25 ni pana. Ka bank sungah amah ong luai ding. Tun gentehna hi tawm luai cia maw. Tawm luai cia, zong ong luai lai, ong luai nai lo thei maw. Zong direct deposit nai lo thei. Kigen thei lo. Amau thu thu ci mai. Ci ni. A hangin hi tengah zong tawm luai cia maw. Kha nih a khat vei bek ong lutsak e. Cih dan hi. A telsiam din lamen ing ei. In. Man na ten veve uh. Pawlkhat te lai tampipi ngah ina. Pa mai mahmah ci ni. Amau bonus ong piai cia maw. Tua ciang. Hi payout ciang man ta. In sum a lut dan bel tua dan hi a tam zaw. Ciang hi tua sim loh bang om lai a le. Hei hi pen maw tuni a ka ten hi. Dia nih kigawm pen. Pek giat le bang zah le. Kitel kei se le. Pek 8 le 72 maw le khat hi. Pek 8 le 72 dan hi. Ina. A tam lo hang senpi veve ci hi. Tua lo hih pen, hih tengah Facebook zong pen hih a page dan mah tawh kibang e maw. In, kei bang hih Facebook bek zat sawm. Tun page khat bawl e, nidang ka page khat bel ong block ina, ka bawl kik ina hih Deih Tuang page cih pen maw. Hihte zong pel pawlkhat om e. Hih ka wall a lut leng hih a page ina follower 15 bek e. Nidang a ka bawl masak pen ong na khat e. Ong block sak wei cia khat ka bawl kik in. Hih pen tam zat nawn kei ning. Pen tam zat nawn kei ning in. Tua Facebook pen mah ong follow sak un ci. Tha ngah ten maw, tha ngah ten follow sak leu cin. Et sese lo. Tun bel tu laitak ka et, ki-et thei nawn lo maw. 5000 tim ta ina, thum vei bang ka phiat khit ina. Senpi mel lo e. Tua ciang follow le cin. Nong follow nuam te maw. Lungdam ei le, video ong etsakte tung lungdam mahmah ing ei, tha ong pia. Min mal kim, lungdam mahmah ing ci ong pulak nuam ing ei. Video hoih na sak le like, subscribe tawh, comment tawh kipia thei hi ci gen nuam ing ei. Topa thupha, bye bye.